Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг программ. Студьд көтлҗәхнь Няҗин Светлана. Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән юстицин көдләчнрт таңһчин Толһач Бату Хасиков ханлтын һашгуд бәрүлҗ өгв. Давсн җилин ашар ведомств зөвин аһуг батлҗ ясрулһна көдлмшиг күцәв. Заллтын көдләчнр региона закаг федеральн заканла ирлцүллһнә ик көдлмш кев. Коммерческ биш организацмудын үүлдвриг закаһар бүртклһнә көдлмш давулҗана. Дәкәд болхла Хасиков региона Минюстин ахлач Канибек Ураимовла цааранднь хамдан кех көдлмшин тускар күүндв. Хамдан йос делгрүлҗ, таңһчин күн болһнд Әрәсән Конституцар, Хальмг Таңһчин Теегин йосна бичгәр болн нань чигн закаһар өггдҗәх зөв күцәхмн гиҗ келв. Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиева җалвин өр хаах, цаглань социальн дөң өгх сурврмудар правительственн комиссин сүүр давулв. Таңһчин көдлмшин ведомствин инспекторин һардач Вера Аргадаеван зәңглсәр, долан организацмудт 19 сай үлү арслң мөңгнә өрн бәәнә. Эднәс дөрвн предприятьмуд банкротств күләҗәнә. Хар Һазра района администрацд Ставропольск МУП-ла хамдан предприятин көдләчнрт җалвин өриг өгх цуг кергтә тоот күцәх даалһвр вице-премьер өгв. Министерств күцәгч йосна органмудла, муниципалитетмудта, профсоюзла, көдлмш өгчәх улсла, федеральн бүртклһнә-харулһна органмудта, ведомствин бүртклһнд бәәх субъектмудт цаглань болн күцц җалвиг өгх көдлмшиг бүрдәҗ күцәлһнә керг давулгдҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Моһа сарин 1 шинлә Жемчуевин нертә таңһчин больницин ах эмч Саглара Чумпинова Яшалтан районд одхмн. Эмчин учреждень шин төсвәр Яшалта селәнд одҗ, иргнмүдлә эмчин харһлт давулхмн. Ах эмчлә хамдан офтальмолог болн эндокринолог эмчнр одхмн. Төсвин күцлнь селәнә әмтнд эмчин дөңгиг таалта кех керг болҗана. Таңһчин больницин зәңглсәр, Чумпинова Хальмгин цуг райодт одҗ, эн көдлмшиг цааранднь чигн давулхмн. Урдаснь бийән 8-84722-3-62-6 телефоһар тойгр бичүлҗ болҗана. Ирсн күн паспорт, полис, СНИЛС авч ирх зөвтә. Хату коммунальн хог-бог эд-бод кедг региона операторин туст ТКО зөөҗ һарһх зура эвдрсн учрар энүг тоотд авч акт илгәгдв. Региона операторин хайгур контейнермүдин талвңгудыг ахр кемд цеврлх некврмүд илгәгдв. Өдгә цагт Элстин контейнермүдин талвңгуд хог-богас сулдхгдҗана. Региона оператор көдлмшиг мууһар күцәҗәх йовдлыг бүртклһнә органмуд күләл уга әмтн эврән энүг темдглҗ чадҗана. Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерствин зәңглсәр, региона оператор эврә көдлмшән мууһар кеҗәх гемшәлһнә эрлһсиг зургин болн видео материалмудта ЖКХ-н ГИС олзлҗ, Госжилнадзорин инспектор илгәҗ, эс гиҗ Элст, Дармаевин нертә уульнц, 21-гч гер, 3-гч давхр хайгур авч ирҗ чадҗана. Региона стратегическ сессин йовудт өрк-бүлин сурһмҗ дөңнлһнә халхар дамшлтын болн күслин төрмүдәр күүндвр давв. Энүнә һол төрнь бичкдүдин сурһмҗ, энүнә технолог болн халхс болв. Эн дахцлһнд «Навигатор детства» муниципальн координатормуд, дунд болн шишлң профессиональн эрдм-сурһулин организацмудын элчнр, эк-эцкнрин болн нань чигн негдлтс орв. Дәкәд болхла сессин йовудт эк-эцкнрин даавр бүрдәлһнә, өрк-бүлә давулх шин седвәрмүдин төсвсин тускар келгдв. Селвцәнә ашар бичкдүдин болн баһчудын сурһмҗиг ясрулһна седвәрмүдин ул, энүг күцәх сән чинртә шиидврмүд тогтагдв. Хальмг Таңһчин әмтнәс Әрәсән банкур илгәҗәх гемшәлһнә эрлһс 44% шаху баһрв. 2023-гч җил таңһчин әмтн Әрәсән банкур 171 гемшәлһнә эрлһс йовулсмн гиҗ банкин барин церглт зәңглҗәнә. Иим эрлһс кесг халхар баһрв. Үлгүрлхд, 2023-гч җил региона әмтн микрофинансин организацмуд гемшәгдҗ орулсн эрлһс кесг холванд баһрв. 2023-гч җил дүңцүлхлә, иим эрлһс нәәм дәкҗ баһрв. 2023-гч җилин ашар 60% страховой компаньсин туст орулҗах гемшәлһнә эрлһс 60% баһрв. Һурв дәкҗ ОСАГО авхд босчах төрмүдин туст ордг эрлһс бас баһрв. Ирсн эрлһүд нурһлҗ әмтнә авдг кредитәр орсмн. Таңһчин әмтиг бооцаһар тогтагдҗах кесг ставк деерәсн страховой организацмудын таал орулһна, немр өгсн таалын мөңг хәрү авсн цагла һардг төрмүд әмтиг үүмүлсмн. Учрежденьд дәкәд нег темдглҗәнә: финансин организацмудын көдлмшин туст гемшәгдҗәх эрлһсиг Әрәсән банкур «ЦБ онлайн» мобильн приложень олзлҗ, регуляторин официальн сайтын интернет-приемнур илгәҗ болҗана. Хальмг Таңһчд «Хамдан» бичкдүдин улсин үүдәлтин 13-гч таңһчин фестиваль-марһан давв. Эн җил керг-үүлдвр хальмг улс Сиврт туугдсн 70 җилин өөнд нерәдгдсн. 300 һар билгтә бичкдүд таңһчин цуг булңгас хурав. Орлцачнр нәәмн янзар дөрлдҗ, эврә онц үүдәлтән үзүлв. Марһана ашар 13 орлцачнр Мордовия Республикт эн җилин мөрн сарла давх 21-гч Әрәсән Дельфийск нааднд орлцх зөв авх гиҗ тоолгдҗана. Бүрдәһәчнрин болн орлцачнрин темдглсәр, иим керг-үүлдврмүд баһчудын үүдәлтин болмҗ секҗ, энүг цааранднь делгрүлнә. «Бамб цецг» дууһин болн бииһин государственн академическ ансамбль хотл балһсна гиичнрин болн Москван хәләһәчнрин седкл авлхар йовҗана. Чайковскин нертә концертн залд лу сарин 26-ла «Бамб цецгин» концерт үзҗ болҗана. Артистнр Московск государственн филармонин «Звёзды национального танца» абонементин йовудт орлцх үрвр авв. Мана ансамбль нег тәәз деер орн-нутгин нертә кесг ансамбльмудта хамдан эврә билгән үзүлхмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Ода Төрскән харсачнрин сән өдрлә мана Хальмг Таңһчин залу улсиг йөрәҗәнәв. Байрта харһцхай.